Well, dooyrt mee yn skeeal shoh ymmodee keayrt rish Derek as deiney elley. Tra va mish my ghuilley aeg, va my ayr as mee hene shooyl er Raad y Chuilley, as va daa dooinney ny hassoo ec çheu y raad, as v'ad loayrt ass y Ghaelg, as dooyrt my ayr, eaisht roosyn er yn oyr dy vel ad loayrt ass y Ghaelg. Va fer jeu Neddy Maddrell, cha nel mee shickyr quoi va'n dooinney elley, agh v'ad bollagh flaaoil ayns y Ghaelg. As va'n laa shen, cha row mish ec agh foddee 13 bleeaney d'eash ec y traa shoh. She foddey er dy henney. As v'eh soit ayns my chione veih'n laa shen, cho yindyssagh va clashtyn adsyn loayrt ass y Ghaelg, yn jees jeu, cho aashagh v'ad, as eer gys y laa t'ayn jiu, foddym cooinaght un 'ockle v'ad jannoo ymmyd jeh ram keayrtyn, as va shen yn 'ockle garroo. Foddee v'ad loayrt mychione yn emshir, cha nel mee shickyr. But v'ad ginsh as gra, oh, v'eh garroo, v'eh garroo. As va shen erskyn, oh, 60 bleeantyn er dy henney. As lurg shen, va kuse dy lioaryn ayns my hie, va foast ec my vraar Teddy ayns y Ghaelg, as va neu-ayrn as kuse dy lioaryn elley ayns yn thie, as va mee lhaih ad, as geddyn greim er fockle ny ghaa, agh v'eh doillee jannoo coloayrtys rish sleih erbee er yn oyr dy vel eh doillee geddyn yn sheean jeh'n ghlare. Agh tra va mish beggan ny shinney, hie mee gys y vrastyl Richie Radcliffe as vrastyl Doolish y Karagher, dy feddyn magh yn aght dy ockley magh y Ghaelg shen. Eisht va mee jannoo beggan dy coloayrtys lurg shen, as va shen foddey er dy henney neesht, va shen foddee 40 bleeantyn er dy henney.